Leishiya Tangkhul ramnaobing, okathui hili ithumna phap tangrumlungki kaji lei. Chi ithumna phap tangrumthei thura khava, ithum okthui phaphā kajina. Ithum haophokla matheimana, katangla matheimara. Kashimān kali lei, ngatang khami kali lei kajila matheila, okthui phaphā kaji chili, kathemla maneimana, thangkhameila maleimana, khakhatla maleimana. Tangkhul ramnaobing, khi okathuili aman sakmeikap khala jiakha, nali kasā Akhava Varivara china khi mihaida leikhala? Nawui eina da khi mihaida leikhala? Chi aman sakmeithui kho. Nali mikahai chi, chi Proho Jishu Khrista mihaida lei kho. Kazingramwui vang Jishuna da nana singtit machitkhuiakha, na kazingram shimān haora. Okathui hili nana nawui ngalei leida lei, shim leida lei, ithumwui mashun leida lei kaji hi masingtitkhuiakha, na okathuila shimān haora kho, kazingramla shimān sāra haora kho. Okthui phaphā paimana. Varivarana chotlāk eina chukmachuk khrik da sākahai okathui hi, khakhat makhalei okathui thāda, purpose makhalei okathui thāda, ithumna okthuira jihairakha va, chi okthui phaphā kajina. Okthui phaphā kajili thangkhamei maleila, kathem maleila, nong, mangkhamo masholaga kasā Akhava Varivarali masot machikat paimana. Chieina Jishu Khristawui question rāhairakha, compromise masāmara. Okathuiwui compromise masālākmara. Nagawui mashun, Tangkhulnaobingwui mashun, ngalei, kala ithumwui mashunwui question rāhairakha, compromise masālākmara. Hi Prohona ithumli mikahaina, kasā Akhava Varivarana. Kasā Akhava Varivarana nali mikahai chi khida, chi aman sakmeikap kajina. Nana chi singtit machitkhuiakha, na singkakhui khikha maleisāmara kho. Kashimānna miyur sāthei haora. Chiwui vang eina Tangkhul ramnaobing, ithum hi phap tangrumlungra. Chi maningakha, na khamāng mi sāhaora te. Na khamāng mi sāhaora. Sharuk makhalei miyur sāthei haora kho. Curse, khon kashi miyur sāthei haora kho. Tangkhulnaobing, katharan ithum miyur hi shimānrakhala? Indiana ithumbingli maringkaphā atam tharan shimānrala? No. Chi maningmana. Khiwuivang khala jiakha, ithumwui ngalei hi Indiana kasā maningmana, Indiana khami maningmana, ithum mashun Indiana khami maningmana. Mangachilākalu. Na khi sāda ngacheeda, nali mikahai mashun chi, Prohona mikahai mashun chi, nawuila na khi sāda ngacheekhala jida, na ngacheekahai vang eina Indiana khami chi khuikhangaila, Varivarana khami chilala khuikhangaila? Varivarana khamiya nali mikahai chi, chi singtitkhuilaga chi maningakha, Indiana mida khalei chi khuithurakhala? Kasā Akhava Varivarana nali mikahai chi ngathor haorala? Hili tension leiya. Chithāhairakha, kasā Akhava Varivarana nali khi mihaida leikhala, miyurli khi mihaida leikhala chi aman sakda makhuimana. Nana aman sakda makhuimana. Chiwui vang eina, nana pailāk eina khuihaokida, Indian bingli sakmeida khuihaokida, Burmese bingli sakmeida khuihaokida, tension chi chithāda rāra. Chithang chi na shimān haora. Na kali shimānra, na kali leikhala ngatangkhui samphangra kaji hi, hi clear masāakha, you are a fool. Na mangkhamona, mangkhamo miyurna. Kali kashimān leikhala, kali ngatangkhami leikhala kaji makatheiya miyur china thangkhameili machipaimana te. Chiwui vang eina, na Prohona nawui vang rinmihaida khalei, nali mida mihaida khalei, ili mihaida khalei purpose chi, rinmihaida khalei chi na sakda khuila, na sakda khuila? Hi saklāk kahai issue na. Khiwuivang khala jiakha nawui ningkhān maningmana te, iwui ningkhān machipaimana te. Ishāvāna, i ningkhān, ina hāngkha, i nao, mangkhamo tuina, chi matuilu, na ningkhān machilākalu. Kathāda na ningkhānda, tara azing shonglong tāda lei, nana hi shonglong shong chipaila? Mangkhamo tuina, kazing kakung vāya, nawui khuishi maningmana sai, kachiwui na ningkhānda chi, tarākha chungchung sāki. Varivarana awui ning rinle haokida, nawui ningkhān machilu, iwui ningkhān machipaimana, nawui sākhangai hi rira machipaimana. Varivarawui ningkachāng chi, ana nawui vang, iwui vang rinmihaida khalei purpose chi, chi phākhuilaga, ichiwui vang ningra, ichiwui vang sāra. Hina yurwui decision sāphungra. Varivarana mapen atam tharan, awui ningkachāng chi makasā atam tharan, na shimān haora kho, i shimān haora. Ana mihaida khalei aman kasak chili, nana saklāk eina khuilaga, hiwui vang i decision khuira. Ili mikahaiya iwui miyurbingwui mashun hili, i mayor sālākmara, compromise sālākmara da, nana decision khuiphunglaga nawui kaungli makhuiphung chiakha, na khi khuiphungda, okthuida, nawui ningli khi leida, maleilāklaga va. That should not be the way of your existence. Nana chithāda maokthuipaimana, ina chithāda maokthuipaimana. Na Prohowui vang decision khuiphungra. Nana Prohowui vang sāra jiakha na tissue nang tangkhamei china shitsangphungra. Na decision khuilu, i decision khuira. Nana Varivarana nali mikahaiya lam chi, chi ningkhamaong sālākmana. Tangkhulna pamda khalei, Naga ithumbingna pamda khalei, ngalei chi, ngalei chi ithumwuina, Prohona mikahaina, chiwui vang eina ithumwui sāra. Kha hi Proholi katheiya, Proholi khangacheeya miyur sāngasakra. Khangatem khuirāngasaklākmara. Kachi chi decision khuirakha, nali Prohona ngasodalei, Prohona nganingdalei kho. Kasā Vareli malai hailaga, ali hatlaga thuikahai atam tharan, achichāwui ningkachāng chili rida thuikahai atam tharan, Prohona mapenmara. Atam chili shimānhaora kho. Indian na maningmana, Indian na maning chilāklo. To, kachi khangasāra, katang khangasāra, mang chilākmana. Awui ngalei khangapai maningmana, awui mashun khangapai maningmana, ithumwui ngalei khangakna, ana rākhangpai vang eina. Kha Prohona mapen atam tharan, ithum shimānserhaora kho. Kha Varivara eina NSCN wui matakhali khi problem lei, Tangkhul Naga ithumbingwui matakhali khi leida, khi problem leida, ithumna chi solve sāranglakha eina da solution marāmara. Kha hi solve sākahaiwui thili, don't worry. Sākhavā Varivarana sākhiya sādalei. Awui ningrin chi mashungkhavai vang, a fail masāmara, ava sādalei. Ningkhamaong masālāklu. Hi mamalaipaimana. Kala kashimān mishong hu chili hina da theikhangrum maningakha, ithumwui lungli ngarumkapai khi leida, okthui phāphā kachidala. Thākha Varivarawui purpose chi nana spoil sānda. Nali Naga ngalei mihaidalei. Nana khipāli mikida? Na khipāli mikida? Indian li mihaorala? Chi Prohowui ningkachāng lākla? Varivarana mikahai chi hailāklaga, herhailaga, Indian na khami chi nana kapangkhuira chi chi mashungla? Mashungrala? Nawui Bible chili pāyanglu cho. Iya makhamayā, ishit kera la kho. Ili maningla, khangateili khorumthuihaira kho, khangateili chithuihaira kho va, iya mamayāma kho. Hi issue hi haklāk leida. Naga ithumbingna hi realize masāmana. Missionary bingna, evangelist bingna, pastor eina, Varivarana Nagawui vang purpose leili chi maphaninglākda, Indiali mimarasei, mangaraplumarasei, hemsangphungmarasei kaji. Iwui theikakli Prohona manganāngailākmara chi. Chiwui vang eina, yanglu, aja ithumna phap matāngarumkakasā lei. Nana kayākha kathem tingti sāranu. Nawui khamatui, nawui politics chi, kachina haophokra khala jiakha, Varivarawui ningrin khi leikhala, the purpose of God. Prohowui ningrin khi leikhala sei. Naga ithumwui vang Prohowui ningrin khi lei. Tangkhul ithumwui vang Prohowui ningrin khi lei. Nawui vang Prohowui ningrin khi lei. Iwui vang Prohowui ningrin khi lei. Awui ningrin lei. Ana kachihān lei. Nagabingli kachihān lei. Tangkhulbingli kachihān lei, ili kachihān lei, nali kachihān lei. Awui kachihān chi kateo maningmada, haklākda. Prohona nali chihānda leiakha, chi kateo vātla? Chi sokhami khak maningla? Prohona nawui eina khi chihānda? I think you don't take it serious. Na sakta makhuimana chi. Ili Prohona kachihān chi, i frame sāpaimara. I fulfill sāphungra kaji hi i phap tāshingkhuilaga vāsāda okthuida leila? Thākha Prohona ili thangkhamei lam rungsangmira, pangshap lam rungsangmira, thangkashapa pangshap lam taimida mira. I chili shitsangchapa. Tangkhul ithumbing, ithumli Prohona chihāna, sākhavā Varivara china chihāna, awui ningkachāng chi sākhavai vang chihānda leili. Tangkhul kayākhana hi phaninglaga decision khuihaida leida, iya ningkhamaong khuihaolei kho. Nawui wuklungli Nagawui right hi shimānhaipaishina da wuk kakhanang sikafu chi maleiakha, Nagawui aman kasak hi na matheimana. Varivarana Naga yur mikahai chiwui aman kasak na matheimana. Nawuili kakhanang sikafu lam leimana, chiwui vang kakhanang sikafu lam leimana. Varivarana Naga ithumbingli khi mihaida leikhala kaji chili na kem sālāk kajina da. So, nawui wuklungli khi khuiphungda leikhala? Makhuiphunglākmana, Naga ngalei lam khuiphungmana, Tangkhul rimeshi lam makhuiphungmana. Prohowui kaphaning kapen sālākmana. Kali vātangsi, kali thangkhamei khosi, Indiali khangachee vang Nagaland vāhaosila? Varivarana mikahai tong chi herhailaga Indiali vāhemsanghaosila? Yorkachābingli khangachee vangna Varivarana ithumli mikahai chi yorkachā thāda hemsanghaosila? No! Chi masāpaimana. Yorkachā miyur masāpaimana. Prohona tamkhui khamiya, Proholi shitkasanga miyur sāda okathuili awui ming tengteng sakkhavai vang, decision khuilaga okthuiki kajina. China Naga ithum ringphai phangphu ko. Leikashi Tangkhulnaobing, nana Proholi shitsangakha, Naga ngaleili Prohona khi mihaida lei, nali ili khi mihaida lei kaji chi sakmeikapta chi khuilu tu. Prohona mihaida khalei, kasā Varivarana ithumli khi mihaida lei khala kaji chi sakmeikap kaji chi ko, khuman sakmeikap kaji chi ko. Chili thangkhamei lei ko, kathem lei ko. Hili ngarumhaira khava, ithumna khuiya mirin sāthuihaora. Ana ramnaobingli mayon mida lei ko. Ningkashi yangkashina pemshon ko. Kha chithālala, nana Proholi singda leihaira khava, nana Prohowui vangda decision khuihaira kha, Prohona nali mahorailākmara ko. Ramnaobingli mahorailākmara.